Shvngbe svng pà mvrá, deni taq nø mv̀ng lvgà svp vjú vl we dang tiqdòngse paqzí dvkø̀m nø dvshv̄nglv́m íe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma mv̀ng lvgà svp í nø cà bvløng í kèra dvgvp gvzà vjú zí lún we dvbvng lún we zì tiqpv̀n gø íe. Cà bvløng í nø cv̀mre shaqre tegǿ cv̀m gø zìdvng màrvwøl kesháò we íe. Kèra dvgvp gø yaqdø̀ng vshv́ng rvtø̀ màrvwøl kesháò rvt zìrúng kaq tiqdvshaqí dìlv́m gø rvzaq we íe. Gvzà v́l gø mvbyo nø dvshà ra we íe. Inìgø nøt dvshá mvrá nàò cúngwv́ng taqø̄ mv-í nìgø nàò shvnvngø̄ mv̀ng lvgà shǿngtø̀ng tiqbø̄ vl nìnø gvzà shvlae. Mv̀ng lvgà svp svmaqse gori 10 svp svng èrvtnò wedv́ng íni shvlá wa vtìí shv́l nø taq tiqchv̀ng gø èzv́ngò. Mvpkwe vtì tiqgok èzv́ngò nø dèdø̀ò. Paqdv̀ng wa lòng dvt lúnshì nìnø vrv̄me. Dèdø̀ bǿà we angtì lòng svng shvlá wa cit ràe. Bøbø̄løm angtì lòng í nø vjoqshì ràe. Cà mvke we ínìgø vdè taqø̄ cà bvløng í ke we dv́má vl nìnø tiqlvng màle mv̀ng lvgà svp angtìí nø nàjoqshì nìnø cà bvløng í ke we záyà yoga taqkèní vgv́m lún we íe. Yalòng taq shvlaq mèzvngò nìgø mvrá. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma angdèò cúngwv́ng rì taq gø cà bvløng zì í we mv̀ng lvgà shǿngpv̀n svng zìku kvtshìlv́m wàí wvng paqzí dvkø̄m nø nònggùn zí mvyǿnge. Shvngbe svng oqà.